En Aposteljeschicht Kapitel 28, doa Varsch 27 sajcht et dit: Wiels dit Volkj haft sikj eene bedeutende Kjarscht om daut Hoat vesaumelt. De Uaren sent schwoahierich jeworden un äare Uagen haben see toojemoakt. Sest kunnen see met de Uagen seenen un met de Uaren hieren un met een Hoat vestonen un sikj oppmoaken, un dan wudd ekj an heelen. Doawäajen sell jie weeten, daut Gott siene Radunk no de Nichjuden jeschekjt es, un dee woaren doano horchen. Un aus hee dit jesajcht haud, jinjen de Juden fa sikj un hauden sikj väl unjarenaunda to froagen. Waut ekj hia vondoag well sajen, es mie schwoa to sajen. Ekj saj dit ut Respakjt un vom Hoat von Rom jäwen fa onse plautdietsche Menschen äwa de Welt. Oba ekj jleew, daut es Tiet, daut wie some Dinja bloos mol sajen, soo aus et es. Ekj saj dit ut Leew un ut Rom jäwen. Ekj kaun et nich mea uthoolen, daut doa nich mea Rom jejäft woat, nich mea jeforscht woat no de Schreft, un nich mea Menschen daut nich enwoaren, woo gottloos daut es häajegonen. Hia en Nuevo Ideal, onse Kolonie, dee haft Trubbel. Dee haft sikj jespolt. Dee sent sikj doll jeworden met dän Eltesten, Prädjasch unja sikj. De Jreidasch von stoot nich, wan doa kjeen Väasteha, jo, aus de Menschen wellen nich mea Tax tolen. Wie sent hia twee kjliene Jemeenten, see deeden bloos, some von de Mana deeden hia bloos mol selfst Diesel aunfellen un bloos ut sikj selfst hia, bloos dän Jreida, een aundren Jreida aunnämen toom foaren, wiels wie wellen onse Foatieja hia nich loten aula tweistooken en onse Schoolwäajen. De Kolonie haft 8000 Menschen, un derch Jacharie, Spottarie, Jugend, 70 Gramm, kjielt sikj doot. Latste 3 Moonat sent hia dree Jugendliche, haben sikj aum Wajch dootjekjielt. Wan du doa han fuascht no daut Accident, dan kaust du de Bia em Schauspel un toop läsen. Gaunz besopen wieren see. Soo woat hia eent no daut aundre jedonen. En de selwje Famielje haft een Joa trigj, han, es een Jung hia aum Highway dootjeschloagen. Un dan krakjt 1 Joa un 16 Joa lota, daut de aundre Jung. Veleicht foat soo sea met een aundren met, un foaren soo sea, daut de Koa nich mea rechts oppjeräten es, aum Harrodspool aun. Un es een Jung es dootjekjielt. Eent no daut aundre passieet doa. Mie kjemt et soo väa, daut aus ekj daut hia saj, daut Menschen, dee han Uaren, oba dee kjennen nich hieren. Dee han Uagen, kjennen nich seenen. Un ekj well fa de näakjste Tiet bekaunt moaken, de Bibelvarschen, waut de Soton brukt, om onse Dietsche em Diestren hoolen. Un een Bibelvarsch, de gaunz bekaundste Bibelvarsch, waut de beese Fient brukt, om onse Dietsche veloaren gonen un em Ongloowen stoawen, es dit Varsch: Du oba bliew bie daut, waut du jelieet hast un aunvetrut hast, wiels du weetst, von wäm du jelieet hast. Waut es daut ieeschte Poat von dän Varsch en 2. Timotäus Kapitel 3, Varsch 14? Dit Varsch, dee woat jebrukt von dän beese Fient, daut du aus plautdietscha Mennonit veloaren omkjemst un eewich en de Hal kjemst. Wan du jleefst, daut du best rajcht, wan du bloos, waut du jelieet hast. Kjeen, wan du uk aul jelieet best, nich? Un ekj well han, daut mol horchen. Kjenn jie met june ieejne Finjasch äwatalen, woo wie läwen? En Bolivien, doa woat met Darpsmana junge Mejalen un Junges toopjekjräajen un äwa de Taunt jestrakjt un Rigjen aufjeladat. Bloos wiels et irjentwäa nich soo deed, aus dee, waut see wudden jlikjen. Een poa junge Lied hauden dee doa, waut nich gaunz em Jedanken, veleicht nich gaunz soo wieren aus aundre. Un dan worden dee Lied, aus Lied, worden dise Lied, jung poa Lied, toopjekjräajen un äwa de Taunt jestrakjt un veheft. Doa woat en een Lied, wua en äare Junges, dee han sikj doa bekjieet. Dee han Jesus aunjenomen. Aules, waut dee jedonen han, dee han nuscht aundasch jedonen. Dee han bloos Jesus aunjenomen. Dee han dän Gloowen aunjenomen, waut de Bibel lieet. Derch dän Gloowen aun dän Harn Jesus Christus hab wie daut eewje Läwen un Fräd met Gott. Reema Kapitel 4, Varsch 1. Daut es, waut dise jedonen han. Un weetst, waut dee dan doonen? Dee Mana, dee paken dise Junges aum Hauls aun, takjen dee aum Reem un sajen to an: Wie kjennen die noch doot kjielen, wan et fält. En Bolivien han dee een Maun mearere Joa trigj jehongen. Un dee es doa jestorwen. En Santa Clara, doa han dee, wiels doa eene niee Kjoakj aunfunk, doa han dee een Boom aunjelajcht. Aus eene Kolonie, onse dietsche Menschen. Dee han doa Fia jemoakt, proowt de Kjoakj to vebrennen. Aula en dän Nomen von, dee wellen doa bie bliewen, waut wie jelieet han. Kjenn jie nich selfst äwatalen, daut daut es nie nich, waut Paulus jemeent haft? Wan du orrajcht jelieet best, dan sust du doa nich bie bliewen. Wan du ne onrajchte Jemeent vesproaken hast, doa to bliewen, dan sust du daut bräakjen. Kaust du die daut nich selfst äwatalen? Jleew jie, sellen ekj, miene Breeda, miene Sesta, miene Mame, doa bliewen, waut wie jelieet hauden? Ekj jleew, daut kaun jie goot selfst äwatalen. Kjikj bloos mau, waut et met onse Mennoniten jejäft haft. En Nuaden doa bie Chihuahua, doa deeden waut Mana, waut dee wullen, dise Klaussen, dee de 12 Stoopen derchgonen, wua dee wullen eenen aundren bäden en Muttasproak, dee wullen frie woaren von Supen, doa daut dee, dan de Leida von de Kolonie, un dan Grulen met sennen, dee woaren dee Kartellen, dee Gruppen von Narcos opp Lief schekjen. Daut es waut onse plautdietsche Leida jeworden sent, met de Eltestasch un Väastäja toop. Hia soo en onse Kolonie, well ekj een Dinkj sajen. De Eltesta un de Elren fa dise Kjinja, waut sent dootjeschlonen, besopen, dee woaren een Dach Räakjenschoft aufjäwen von waut dee doonen, de Eltesta woat. Wan hia sent nu aul schlieslich, wan dee soo väl Junges to Doot komen, un soon aufjemestet Läwen aulawäajen es, sent doa aul Lied, waut aunfangen to froagen, veleicht sell wie waut aundonen met onse Jugend. Veleicht sell wie mol Ball spälen un met dee toop, Jugendleida haben met dee toop. Un dan sajcht de Eltesta, dan woa wie en utschluten. Un kaun jie junt daut nich selfst äwatalen? Doa woat jeloagen, doa woat jeflieekjt, doa woat Mumkjes veduacht, doa woat Kjinja utjebrelt, doa woat Huararie jedräwen. Un de Menschen, un dan woat noch oajch jelieet von de Bibel. Dee, waut de Bibel lieet, jleewen onse Mennoniten goanich mea. Wan ekj daut Evangelium to dise Junges un Mejalen brinj, ooda to dise Lied brinj, daut derch daut Vetruen aun Jesus sien Opfa, waut hee jejäft haft, doaderch hab wie Fräd woaren met Gott. Dee sajen, sest, daut jleewen dee nich aun, daut es goanich Woarheit. Dee jleewen nich aun de Bibel. Woascht du bie soone Grupp bliewen, waut nich aun de Bibel jleeft? Jeschwista, moakt junt opp. Un jie seenen, waut jie jleewen. Läst de Bibel. Läst nich bloos een, twee Varsch. Läst de Bibel. Hia krakjt en tweede Timotäus 3, Varsch 14 sajcht daut. Daut sajcht Paulus to Timotäus: "Du oba bliew bie daut, waut du jelieet hast, wan du weetst, von wäm du jelieet hast, waut die aunvetrut es. Hee wia von kjlien aun met de Heilje Schreft bekaunt." Bloos dee sellen doabie bliewen, waut von junk aun sellen von met de Heilje Schreft sent bekaunt jewast, waut daut aula kjanen. Jeschwista, horcht mol no mie. Wua sent de Jemeenten, waut de Bibel gaunz lieren? Waut nich bloos een Varsch hia un een Varsch doa, oba waut de sikj tus en äare Kjoakj toop trafen ooda en Hus Grupp Bibelstund haben un dan eefach een Buak en de Bibel mol derchgonen, von Kapitel 1, Varsch 1, un dan en Varsch 2, un dan daut Buak derchgonen. Wan see een Buak haben, een aundret Buak. Wie motten de Bibel kjanen lieren. De eensje Wajch, woo wie woaren beschutzt bliewen von faulsche Lieren, es wan wie de Bibel derchwajch kjanen lieren. De Bibel sajcht, wie sellen Dach un Nacht ons doamet beschäftigen un onse Kjinja aunpräajen, wan wie reisen doonen, wan wie schlopen gonen, wan wie oppstonen, wie sellen bekaunt woaren met de Schreft. Doa es soo väl Läajes, waut doa jejleeft woat mank onse Dietsche. Un du woascht doabie bliewen? Woascht du veloaren gonen, bloos wäajen du woascht doabie bliewen? Moak die opp, du woascht een Dach veauntwuatlich sennen, wan du bloos daut een blinja Häad hinjaraun gonen deist. De Bibel sajcht, een Blinja leit dän aundren uk em Loch nenn. Froag junt selfst. Go nich bloos von eene faulsche Jemeent no de aundre faulsche Jemeent. Sieekj no Jesus, froag am, wan du no am sieekjst, woascht du am finjen. Sieekj am uk en de Schreft. Läs de Schreft gaunz. Nemm Tiet, de Schreft kjanen lieren, froag, froag, bäd met een opprechtet Hoat to dän Harn Jesus un saj: "Ekj well daut rajchte, ekj well dän rajchten Gloowen haben, doo en mien Läwen, waut du west. Ekj vetru mien Läwen däm Harn Jesus aun." Wan du daut woascht doonen, däm Harn Jesus Christus dien Läwen aunvetruen, du woascht daut Opfa vetruen, waut Jesus jejäft haft, dan woascht du Fräd haben met Gott. Dan bruckst du nich opp eene Jemeent buen, dan bruckst du opp Jesus buen. Jesus es de Rinj, ons eensja Wajch. Hee es de Wajch, hee es daut Licht, hee es de Däa nom Himmel, hee es de Wajch, eensje Däa no onsen himlischen Voda. Wan wie daut ieescht woaren doonen, dan woascht du een feinet Glied sennen en de Kjoakj. Jeschwista, horch no Jesus. Un jie seenen, daut du gaunz een faulschen Gloowen hast. Jleew aun däm Harn Jesus Christus. Bekjan diene Sind. Un vetru daut, daut dien Rajchtfoadjen es en Jesus, nich en die selfst. Onse Jerajchtichkjeit, ons Rajcht sennen met Gott es en däm Harn, nich en ons. Wie sent nich goot jenuach doatoo. Sieekj am. Jleew de Schreft gaunz. Froag, froag, bäd to Jesus. Dan opp eemol haft sikj passieet waut en ons Läwen, wua aul ons beese Sind aunfangen auftofolen. Onse plautdietsche Kolonien, aul dise hundade Kolonien opp dise Welt, 95% von dee, dee sent veleit worden von dän beesen Fient met een Bibelvarsch, waut sajcht: Bliew bie daut, waut du jelieet hast, un daut gaunz oajch jebrukt worden. Lot die daut nich jefaulen. Jleew aun de gaunze Schreft. Jleew, sie bekaunt met de Schreft, soo daut dee wiest die to de Selichkjeit, dee wiest die, woo du rajcht to jleewen hast aun Jesus Christus, un dan wiest die, woo du kaust rajcht läwen, emstaund es heilich to läwen. Daut finj wie aula en de Schreft un met Jesus to bäden. Dan woat hee sikj beeden met die. Gottes Säajen.